Tergantung di sini. Pesan dia, barang sini, tapi semua kasih. Dia sepatu kalau hijau. Yang FC, yang FC. Alah. Wey! Ojo! Ojo terselamatkan. Jansen! Jansen! Ojo akan viral. Jansen! Gol sayang. Wey! Wey! Dansa nomor satu. Leandro seng biking deh, gugu. Eh, beda udah tamang dulu. Oh, ada sama, ada sama. Ada sama, ada sama. Dia sepatu kalau besar, kan? Beda kuat ega. Beda. Dia sepatu kalau besar. Ini sepatu saya tinggi. Sial, sial, sial. Garap! Garap! Dawe. Dawe! Viral, viral.